Lès pokètes volantes, la varicelle. Qué maladîye qui lès pokètes volantes, quelle maladie que la varicelle. Lès pokètes, la variole. In r'mède conte èl pokète, un remède contre la variole. Ène jwindrèsse, une grande varlope. Ène jwindrèsse pou l' menuisier. Une grande varlope pour le menuisier. In vauré, un vaurien. I d'véra in vauré, il deviendra un vaurien. In via, un veau. Qué bia p'tit via, quel beau petit veau. Èl chîje, la veillée. Èl raploû s' fét al chîje. Le rendez-vous se fait à la veillée. In vèyeû, un veilleur. Èl vèyeû d' nût s'a dôrmu. Le veilleur de nuit s'est endormi. In chanceû, un veinard. Il a toudi stî chanceû dins l' vîye. Il a toujours été veinard dans la vie. Ène win.ne, une veine. Dèl bîre coûrt dins sès win.nes. De la bière coule dans ses veines. Ène vindeûse, une vendeuse. Èl vindeû du grand boutique, le vendeur du grand magasin.